Sam number 83. Asaf inpakna hla. Hmelmahai hnena dinga ṭawngṭaina. Aw Pathien, ṭawng lovin um naw rawh. Aw Pathien, to zing naw la, um ṭawk ṭawk naw rawh. Ngai ta, i hmelmahai chu an sa mur mur a, nangma theidatuhai chun an lu an lei sang a. I mihai vervek takin an phir ruk a, i mi thup hmanghai chunga hin a se tiengin an inrawn a. Thaw ro, an hnam bo khawpin sukbohmang ei tiu. Israelhai hming hrim hrim hi hriet zinga a um ta nawna dingin, an ta. Inthuruolin an inrawn a, i chunga a se tienga thaw dingin thu an intiem tawl a. Edomhai le Ismaelhai puon in dam, Moabhai le Hagarhai dam, Gebalhai le Ammonhai le Amalekhai dam, Philistinhai, Tura khuoa umhai le Assuriahai khawm anni tieng an ṭhang ve a, Lota thlahai chu an ṭhangpui a. Anni rawi chu Midian chunga i thaw ang dam, Kison vadunga Sisera chunga i thaw ang dam, Jabin chunga i thaw ang khan thaw ve rawh. Chuong mihai chu Endor khuoa an bohmang a, hnuoi chunga ekdur ang el an lo ni ta kha. An mi lienhai chu Oreb le Zeba le Zalmuna ang khan siem rawh. Chuong mihai chun Pathien umnahai chu hlu pek ei tiu an ti kha. Aw ka Pathien, anni chu pilvutin vir chum chum ang hin siem la, bu thli mut leng ur ur ang el hin, ram kangtu mei ang le tlang kangtu mei chawk ang elin, anni chu i thlipuiin hnawt la, i thli na tak chun sukṭi rawh. Aw Lalpa, i hming an zawng theina dingin an hmel chu inzaknain suksip rawh. Kumkhuoin muolpho le lungzing takin umhai sien la, anih, sukzaka umin bohmang raw hai se. Nangma chau hi Jehova hming put, hnuoi chung po poa chunghnung tak i nih ti an hriet theina dingin. Sam number 84. Hla ṭhuoitu ta dingin gititha sak ding. Kora naupahai inpakna hla. Lalpa biekin ngai umzie. Aw sipaihai Lalpa, i umnahai chu dit a va um de. Ka hringna hin Lalpa biekin tuolzawl chu a ngai em em a, anih, a chau pha hiel a. Ka lungril le ka taksa hi Pathien hring kuoma chun a khek suok a. Anih, chawngzawngin in a hmu a, pelevin a ta dingin bu a hmu bawk a, a te sina dingin. Aw sipaihai Lalpa, ka Lal le ka Pathien, chu chu i maichamhai ngei chu a nih. I ina umhai chu an hama ṭha, nang chu inpak rawp an ti che. Nangmaa hratna nei mi chu a hama ṭha, a lungrila Zion panna lamlienhai a umna chu. Ṭapna ruom chu an hraw laiin tuihnar hmunahai an siem hlak a, anih, ruotui tla hmasahai chun malsawmnain an khum hlak. Hratnaa inthawkin hrat nawk zuolnaah an fe hlak a, Ziona Pathien hmaa chun an inlang seng hlak. Aw Lalpa, sipaihai Pathien, ka ṭawngṭaina hi mi lo ngai pek la, aw Jakob Pathien, na lo daw rawh. Aw Pathien, kan phaw tak en ta, i hriek nalpa hmel hi en ta, i biekin tuolzawla ni khat um hi hmun danga ni sangkhat nekin a ṭha lem si a, rietlona puon inhaia um nek chun ei Pathien ina kawtkhar vengtu ni khawm kan um lem. Lalpa Pathien chu nisa le phaw a ni si a, Lalpa chun lunginsietna le ropuina pêng a ta, indik taka umhai kuoma chun thil ṭha hrim hrim inro naw ni. Aw sipaihai Lalpa, nangma ringtu chu a hama ṭha ie. Sam number 85. Hla ṭhuoitu ta dingin Kora naupahai inpakna hla. Zangaina hnina. Lalpa, i ram chunga hin i lawm a, Jakob rawi sala an um chu i ṭhuoi kir nawk a. I mihai rietlonahai i ngaidam a, an suolna po po chu i inkhum zo tah. I lungsenna po po chu i lak hmang a, i lungsenna nasa tak chu i nghatsan ta a. Aw ka sandamna Pathien, min nghat kîrtir naw la, ka chunga i lungsenna chu sukbo rawh. Kan chunga i lung a sen kumkhuo ding am a ni? I lungsen chu sun po po chenin i inlangtir pei ding am a ni? Nangmaa chun i mihai an hlim theina dingin i mi sukhar nawk naw ding am a ni? Aw Lalpa, i ngilneina chu min hmutir la, i sandamna chu mi pe bawk rawh. Pathien Lalpa thu hril ding chu ngai ka ta, a mihai le a mi thienghlimhai kuoma lungmuongna thu a hril ding a ni si a. Nisienlakhawm anni chu invetna tieng hang nawk ta naw raw hai se. A sandamna chu ama ṭituhai hnaia chun a um ngei ngei hlak a. Ei rama hin ropuina a um theina dingin ngilneina le thutak an intuok a, felna le inremna an infawp a. Ringumna chu hnuoia inthawkin inchik suok a ta, felna chu vana inthawkin zung en a tih. A nih, Lalpa chun thil ṭha pêng a ta, ei ram hin a hlawkna inpun bawk a tih. Felna chun hma ṭhuoi a ta, a hnikhnunghai chun fena ding lampui siem a tih. Sam number 86. David ṭawngṭaina sansuok ngenna. Aw Lalpa, keia tieng hin i na hung dawl a, mi hung dawn rawh. Rimsi le paset tak ka ni hi, ka hringna hi vawng ṭha rawh. Pathien ngaisak mi ka ni si a, aw nang ka Pathien, nangma ringtu i siehlaw hi sandam rawh. Aw Lalpa, zâ mi ngai pek rawh. Sun ni thlakin ka ko hlak si che a, i siehlaw hringna hi sukhlim rawh. Aw Lalpa, ka hringna hi i kuoma ka sie tlat hlak si a. Lalpa, nang chu i ṭha a, ngaidam i pei a, a kotuhai che phawt kuoma ngilneina i hau si a. Aw Lalpa, ka ṭawngṭaina hin na lo dawl a, ka hnina rawl hi lo ngai rawh. Ka lungzing ni chun ko ka ti che, nangin i mi kan ding a ni si a. Aw Lalpa, pathienhai lai chun nangma ang hrim hrim an um naw a, i thilthawhai ang hi thilthaw hrim hrim a um bawk nawh. Aw Lalpa, i siem hnam tinrenghai chu hung an ta, i hmaah hung kun an ta, i hming chu hung chawimawi an tih. Nang chu i ropui a, thil makhai i thaw bawk hlak si a, nangma chau hi Pathien i nih. Aw Lalpa, i lampui chu min entir la, i thutaka chun um ka tih. I hming ṭi dingin lungril pumkhat min puttir rawh. Aw Lalpa ka Pathien, ka lungril popoin inpak ka ti che a, i hming hi kumkhuoin chawimawi ka tih. Ka chunga i ngilneina chu a nasain ka hringna hi khursung hnuoihnung taka inthawkin i sanhim si a. Aw Pathien, mi chapohai chun an mi thaw a, mi nunse umkhawmhai chun ka hringna hi sukbo tumin an zawng a, nang chu an hmaah an sie ngai naw che. Nisienlakhawm aw Lalpa, nang chu Pathien lainatnaa sip, mi lunginsiet thei, lunginui, ngilneina le thutaka sip i nih. Aw keia tieng hung nghal a, mi lunginsiet rawh, i siehlaw kuoma hin i hratna pe la, i suoknu nau hi sandam rawh. Ṭhatna inchikna min entir rawh. A mi theidatuhai chun chu chu an hmua an muolphona dingin, Lalpa, nangin i mi ṭhangpui a, i mi thlamuon leiin. Sam number 87-na. Kora naupahai inpakna hla. Zion ropuizie chu. A lungphum chu tlang thienghlima hai chun a um a. Lalpa chun Zion kulkawt kharhai chu Jakob rawi umna popo nekin a ngaina lem a nih. Nangma thil ropuihai an hril, aw Pathien khawpui, a mi hretuhai lai an ṭhang ve ti. Rahab le Babylon chungchang thu hril ka tih. Philistia le Tura hi Ethiopia hi le hin en ta u. Hi mi hi chutaka pieng chu a nih. A nih, hi pa le kha pa kha ama a pieng an na, chunghnung tak ngei chun ama chu sukdet a tih, ti Zion chungchang thu hril an tih. Lalpan mi tin hming a ziek pha chun, hi pa hi chutaka pieng chu a nih, tiin tiem a tih. Hlasaktuhaiin a lamtuhai le chun, ka tuihnar popo chu nangma a nih a um chu, tiin an tih. Sam number 88. Kora naupahai inpakna hla. Hla ṭhuoitu ta dingin Mahalath Lenoth thaa sak ding Ezra mi Heman Maskil thina a inthawka sansuok hnina. Aw Lalpa, a mi sandamtu Pathien, a sûna zanin i hmaa ka khek hlak a, ka ṭawngṭaina hi i hmaa lut sien la, ka khek ria i na hung dawl rawh. Ka hringna hi lungzingnahaiin a sip a, ka hringna hi Seol chu a hung hnai ta si a. Khur sunga zu fehai laia tiem sa ka na, hratna hrim hrim nei lo mi ang ka nih. Ral thathai anga thlana zal, mithi laia pei thlak, chuonghai chu i hriet zing ta nawh. I kuta inthawka sukbohmang an nih. Khur sung hnuoihnung taka i min zaltir a, hmun inthim tak, inthuk takahai chun i lunginsenna chun a mi del tlat a, nangin i tuifawn popo chun i mi sukrinum ta a. Ka hmelhriethai laka chun i mi sie hmang ta a, an ta dingin tirdakum taka i mi siem ta a, khar khumin ka um a, ka suok thei naw a nih. Rinumna leiin ka mit a chau til til a, aw Lalpa, ni tin ka ko che a, nanga tieng ka kuthai ka phar a, mithihai ta ding chun thilmak i thaw ding am a nih? Thi ta hnunghai chun thovin an inpak ding che am a nih? I ngilneizie chu thlana inhriettirin, i ringumzie chu bohmangna hmuna inhriettirin a um ding am a nih? I thilmak thawhai chu inthima inhriettirin rama hrietin a um bawk ding am a nih? Aw Lalpa, kei ruok chun ka ko che a, ka ṭawngṭaina chun zingkar tu ka ti che a. Lalpa, iengdinga ka hringna hi i peithlak am a na? Iengdinga kei a tienga i hmai i thup am a na? Ka naupangte ta inthokin rinum tuor le thi vang vangin ka um hlak a, i lunginsenna ka tuora ka tha a mi man hlak. I lunginsenna nasa tak chun a mi chimpil a, i nun ṭium chun a mi sukbo ta. Chuongchun sun ni thlakin tui angin an mi chim vel a, an mi inhuol vel tawl a, a mi hmangaitu le ka ruol ṭha chu hla taka in umtir a, ka hmelhriethai chu inthima in umtir ta bawk a. Sam number 89. Ezra mi Ethan Maskil. David kuoma Pathien thuthlung. Lalpa zainêmna thuhai chu kumkhuoin hlaa sak ka ta, ka bauin i ringumzie chu sun po po chenin inhriettir ka tih. Zangaina chu kumkhuoa dingin bawlin um a ta, i ringumna chu vanahai khin sukdet i tih ka ti ta a. Ka mi thlang kuoma chun thu ka thlung a, ka siehlaw David kuoma chun ṭawng ka'n kham ta a. I thlahai chu kumkhuoa dingin suknghet ka ta, i lalṭhungpha khawm sun po po chenin inngirtir zing ka tih. Aw Lalpa, vanhai khin i thilmak thawhai hi inpak an ta, mi thienghlimhai inkhawmnaa khin i ringumna hi inpak bawk an tih. Vana khin Lalpa le hrilkhi ding tu am an um a, mi hrat khawkhenghai hi Lalpa ang tu am an um a, mi thienghlimhai inkhawmnaa chun Lalpa inzain a um a, a kawla mi po po nêkin ṭi a um lem a. Aw Lalpa, sipaihai Pathien, nangma ang mi hrat tu am an um a, i ringumna chun an huol vel vawng che. Nang chun tuifinriet infawn hlup hlup chunga ro i rel a, a tuifawn invawr laihai chu i sukre hlak. Nang chun Rahab chu ran sa angin i chan dar vawng a, nangma dotuhai chu i ban tha hratin i sukdar ta vawng a. Vanhai khi nanga ta a na, hnuoi khawm hi i ta a nih. Khawvel le a sunga um po po hi nangma indin suok an nih. Sim le hmar chu nanga siem an na, Tabor le Hermon chun hlim takin i hming an inpak. Nang chun ban thil thaw thei tak i nei a, i kut chu a hrat a, i kut changtieng chu chawimawiin a um a. Felna le thudik chu lalṭhungpha innghatna an na, zainêmna le ringumna chu i hmaa an fe hlak. Rihlim um hre hlak hnam chu an ham a ṭha. Aw Lalpa, anni chu i hmêl varah an um hlak. I hming leiin sun ni tlakin an hlim hlak a, i felna leiin chawimawiin an um hlak. Nang chu an hratna le ropuina i ni si a, i ditsakna leiin kan ki hi chawimawiin um a tih. Kan phaw hi Lalpa ta a ni si a, Israelhai mi thienghlim chu kan Lal a nih. Chuong lai chun i mi thienghlimhai kuoma inlarnaa thu i hril a, mi pakhat hrat tak chunga chun ṭhangpuina ka'n nghat a, mi pakhat mihai laia inthoka thlang suok chu ka chawimawi ta a. Ka siehlaw David chu ka hmu suok a, ka hriek inthieng chun ama chu ka nal ta a. Ka kut hi a kuoma suknghetin um a ta, ka ban hin ama chu sukhrat a tih. Dotu chun ama kuoma inthokin lak nei naw ni a, rietlona nau khawmin ama sukrinum naw ni. Ama dotuhai chu a hmaa vaw thlung ka ta, ama theidatuhai chu sawisang ka tih. Ama kuoma ruok chun ka ngilneina le ka ringumna chu um a ta, ka hming leiin a ki chu chawimawiin um bawk a tih. A kut chu tuifinrieta chun innghattir ka ta, a kut changtieng chu vadungpuiahai chun. Ama chun, "Nang chu ka Pa, ka Pathien, ka sandamna lungpui i nih," tiin mi ko a tih. Chun keiin ama chu nau lutira siem ka ta, hnuoia lalhai laia a chunghnung taka siem ka tih. Ka ngilneina chu kumkhuoin a ta dingin kawl ṭha pek ka ta, ka thuthlung chu a kuoma um nghet a tih. A chi thlahai chu kumkhuoin inumtir ka ta, a lalṭhungpha khawm chu van ni um sung chenin inumtir bawk ka tih. A nauhai chun ka dan hi an nghatsan a, ka rorelnahai angin an um naw a, ka thuruot an bawsiet a, ka thupek an kawl ṭha naw chun, an bawsietnahai chu hmawl leh hung ka ta, an rietlonahai chu vuokna hruol leh hung kan ka tih. Nisienlakhawm ka ngilneina chu a kuoma inthawk chun la pek vawng naw ning a, ka ringumna chu khela an chang phal bawk naw ning. Ka thuthlung chu bawsie naw ning a, ka hmura thusuok chu sukdanglam bawk naw ning. Voi khat ka thienghlimna salin ka'n kham a, David kuoma khel hril naw ning a, a chi thlahai chu kumkhuoin um an ta, a lalṭhungpha chu ka hmaa nisa angin um bawk a tih. Thla angin kumkhuoa dingin suknghetin um a ta, van duma hretu ringum ang khin i ti a. Nisienlakhawm nang chu i peithlakin i hnawl a, i hriek nal chunga chun i lung a sen ta a, i siehlaw thuthlung chu i tir dak a, a lallukhum chu hnuoia peithla hielin i suktlawm ta a, a dai po po chu i sukthluk a, kulbinghai chu i suksiet ta a, lampuia fe poin a thil an lak pek a, a vela mihai hrilsietin a hung um ta a, ama dotuhai kut changtieng chu i chawimawi a, a hmelmahai po po chu i sukhlim ta a, ani a kawlhnam hmawrzum chu i namkawi a, ama chu indonaa chun i ngirnghettir ta naw a, a varna chu i sukreh pek a, a lalṭhungpha chu hnuoia i peithlak ta a, a tlangval lai nihai chu i suktawi pek a, ama chu muolphonain i lo inkhum ta si a. Aw Lalpa, ieng chen am in bihmang kumkhuo ding a ni, ieng chen am i lunginsen chu mei angin a chawk ding a na, aw ka hun hi a tawi ding zie hi hre zing la, mihriem nauhai po po hi i va siem tep lo ngei de. Ieng ang mi am a na thi ni hmel hmu lova hringa Seol kuta inthawka hringna sanhim ding chu? Lalpa, i ngilneina hmasa, i ringumnaa David kuoma inkhama i tiem kha khawlaia am a um ta a. Lalpa, i siehlawhai an hrilsietna chu hre zing la, nang hnam hrat takhai kuoma hrilsietna ka ang sunga ka tuor hlak zie hi. Aw Lalpa, i hmelmahai hrilsietna, i hriek nal ke hnunghai an hrilsietna chu. Lalpa chu kumkhuoin inpakin um raw se. Amen. Amen. Psalm number 90. Pathien mi Mosie ṭawngṭaina. Chatuon Pathien le thi thei mihriem. Lalpa, nang chu sun po po chena ka umna i ni hlak a, tlanghai insieng hmaa, leihnuoi le khawvel indin hmaa khawm khan, chatuona inthawka chatuon chenin nang chu Pathien i nih. Nang chu mihriem hi bohmangnaa in fetir hlak a, mihriem nauhai kir nawk ro i ti hlak, i mithmua chun kum sang khat hi zani bo ta ang chau kha a na, zan dar khat sung ang chau bawk a nih. Anni chu tuilien angin i lien hmang hlak a, ṭhang khat in ang chau a na. Zingkara hlobet inder suok ang an nih. Zingkar chun a hung innovin a hung inder suok a, zan tieng chu a thlukin a um a, a vui hlak. I lungsenna a suk bohmangin kan um a, i lungawi nawna a suk lungzingin kan um bawk si a. Kan ritlonahai chu i hmaa i sie a, kan suolrukhai chu i hmel varah i sie ta a. Kan dam sung ni po po hi i lungsenna hnuoia a bo hlak a, kan dam sung kumhai hi tina mi angin a tawp hlak. Kan dam sung kumhai chu kum 70 a na, hratna leiin kum 80 khawm a ni thei. Nisienlakhawm a sawtna chu sininrimna le lungngaina chau a nih. A bo vaka keini khawm kan vuong hmang hlak a nih. Tuin am i lungsenna thil thaw thei zie hre a, nangma ṭi um zie anga i lungsenna hri le? Kan dam sung nihai tiem dan min chuktir rawh. Varna lungril kan nei phana dingin, aw Lalpa, hung kir nawk la, ieng chen am i lungsen ding a na, i siehlawhai thua chun i lungril inlet rawh. Aw, zingkar chun i ngilneina in mi suktlai a ta, kan dam sung po po hin kan hlima kan lawm theina dingin. Nangin i mi sukrimsik ni le thil ṭha naw kan tuok kum sung hu ang khan mi suklawm rawh. I sinthaw chu i siehlawhai kuomah inlang sien la, i ropuina chu an nauhai kuomah inlang raw se. Chun Lalpa kan Pathien mawina chu kan chunga um raw se. Kan kut sinthaw hi kan chunga suknghet bawk la, a nih, kan kut sinthaw hi suknghet rawh. Psalm number 91. Pathien hretuhai himzie. Chunghnung tak inbiekna hmuna um chu, iengkim thaw thei tla hnuoia chun um zing a tih. Lalpa chungthuah chun ama chu ka humhimna le ka kulpui, ka Pathien ka ring chu a nih, tiin ka tih. Ama chun changkamtu changa inthawk le hri ṭha naw taka inthawk chun a sanhim ding che a nih. A thla chun inkhum a ti che a, a thla hnuoia chun tlu lut i tih. A thutak chu phaw chin le phaw lien a nih. Zana thil ṭi um chu ṭi naw ti ni a, suna thal inleng hlak chu ṭi bawk naw ti ni. Thim hnuoia hri inleng chu ṭi naw ti ni a, sun laia sukse thei sietna chu ṭi bawk naw ti ni. I sira sang tlung an ta, i changtieng chun sing tlu bawk an tih. Nisienlakhawm nang chu hnai naw ni che. I mitin en i ta, mi rilohai ṭhungna chu i mitin hmung i tih. Aw Lalpa, nang chu ka humhimna i ni si a, chunghnung tak chu i umnain i hmang a, thil ṭha naw hrim hrim min tuok naw ni che a, hri hrim hrim khawmin i puonin hung hnai bawk naw ni. I kawng tinrenga humhim ding chein i chungthuah chu a vantirkohai chu thu a pek ding a ni si a, an kutin dawm an ti che a, chuong naw chun i kein lung sui rawi i tih. Sakeibaknei le ruolril chu sir i ta, sakeibaknei vanglai le ruolpui chu sir hril neng i tih. Ka chunga a hmangaina an nghat tlat leiin sanhim ka ta, ka hming a hriet leiin hmun insanga dawm kai ka tih. Ama chun mi ko a ta, chuongchun dawn ka tih. Lungzing lai chun a kuoma um ka ta, ama chu sanhim ka ta, chawimawi ka tih. Dam sawtnain suklungawi ka ta, ka sandamna chu inhmutir bawk ka tih.